السلام علیکم سریاب فورم نا سنگت آک، کنا طرف آن نمے خوش آمدید۔ بابو خیرٹ پاوہ نمے تینا براہوئی۔ ننا بلوچی رسم و رواج مطابق خنسہ دا پکنک ننا ہمے باوہ پیرہ سے نا اسہ پکنک و شکار دا شوق ننے مسنے۔ تو دانا زی آ ای اسہ وخت اس نیٹ اسے آ چنکو اسہ ایلو اس خناٹ، لیکن او نن خاص ایلو کتویسس تے۔ تو ای دانا زی آ اسہ تجربہ اس جوڑ کریٹک۔ دنکہ داسہ دا بوتل آکو، دا اسہ عام ءُ بوتل اسے، دا پیپسی والا تا کہ کنیرہ و بٹرہ تا، بیکار ءُ، ہر جاگہ میدان تیا ملک نمے، روڈ آتیا و پارک آتیٹی ہر جاگہ۔ تو ای ہندن اسہ بوتل جوڑ کریٹک، اسہ بوتل ٹی پٹرول بریکک، اسٹ ٹی دیر بریکک۔ تو داڑان کہ ارے ولدا ای اراٹ کہ دا پیشن نن سنگت آک کانہ، تو موٹر سائیکل تو ہر بندغ تو مریکک، تو موٹر سائیکل ٹی پٹرول مریک۔ نے صرف 2 گز پیپ ئنا ضرورت ءِ۔ نی دادے موٹر سائیکل نا سلنسر آن ہم، نی دادے موٹر سائیکل نا سلنسر آن ہم کہ ارے اسٹارٹ کننگ کیسہ، اوڑان ہم نے پریشر تننگ کیسہ۔ ارٹمیکو اسہ چنکو ایلو اس مریکک، کمپریسر اس، دنکہ دانا ای نشان تسٹک، ہندا کمپریسر نا زی آ کہ ارے۔ تو دا ای ہندا پاریٹ کہ ننا سنگت آک پکنک کہ کارہ داڑکہ داڑکہ اسہ آسان ءُ سہولت اس، ہچو خرچہ اس ہم افتے۔ اگر کمپریسر تے زیادہ زیادہ کمپریسر اس نا تے 1000 روپے قیمت ءِ، اور پیپ ئنا 2 گز ہلوسک، 30، 40 روپے پیپ ئنا تے خرچ مروئے، پین ہچو خرچ اس داٹی افک۔ ہندانا زی آ کہ ارے نا گیس ہم لگکک، نا چولہا اسٹارٹ ءِ، نی تینا پکنک آ کاسہ وخت ئسے کہ، اور نا پٹرول آک ہم داٹی بچت ءُ۔ موٹر سائیکل آن دا صرف پٹرول آتا گیس ءِ استعمال کیکک، اور انت پٹرول آ تینا ضائع کپک، اخہ در تقریباً 1 لیٹر نا زی آ کہ ارے نی دادے 10، 12 گھنٹہ چلیفسہ، لیکن ہمو گیس کہ خلاص مس، ہندا پٹرول آ تینے نی واپس موٹر سائیکل ٹی تینا شاغسہ، اور ولدا پین تازہ پٹرول کشسہ نی تینا، اور موٹر سائیکل نا چلینگک داتیا، دا افک کہ موٹر سائیکل ٹی فالٹ بریک، او گڑا افک۔ او پٹرول آک نا ثابت ءُ، صرف ہمو پٹرول آتا گیس اسے، ہمو گیس بریک، دیت آتیٹی دیت آن کہ ارے پیش تمک بریکک داڑے۔ تو نا چولہا لگنگ ٹی فرسٹ کلاس پکنک ٹی مسہ چار سنگت اسے، داسہ اینو پگہ پاٹ ئنا قلت ءِ دانا، تو سنگت آک پکنک۔ اور ای اسہ گیلن اسے دا، دا عام خاص اسہ گیلن اسے دنکہ دا ہندا مبلینی آ کہ بٹرہ تا 5، 10 روپیہ کباڑی تیٹی ملرہ، ایہن ڈرائیور اسے پا، ڈرائیور اسے پاریس ہم ایتک تنے دادے دا گیلن، ولدا دا گیلن نا تہٹی بوتل آک شاغنگرہ۔ اور ای داٹی ولدا ہندا ٹارچ ئنا سسٹم اس ہم کریٹک ایٹی تے، ای تو داسہ دادے جوڑ کننگ ٹی اٹ۔ تو دا ٹارچ ئنا سسٹم، دا پٹرول آک تا، دا دیک تے، بس دا کل ئے کہ گیلن نا تہٹی غٹ تسسک، بس گڑا کہ ارے لگفیس تے ٹارچ تا بتی تم لگائی کنا۔ پکنک ٹی نے بلف تم کاریم تس نے، اور گیس نا، یعنی گیس اور بجلی ہڑتوم آک نے اسہ گیلن نا تہٹی کہ ارے دستیاب ءُ۔ تو دا گڑاتے جوڑ کریٹ، تینا سنگت آک بلوچستان نا پکنک نا بھاز شوقی ءُ، تو دا پکنک نا خاطران ای اسہ آسان ءُ گڑاس جوڑ کریٹک کہ بھئی ننا سنگت آک کہ ارے دافتیان اسہ فائدہ ئس ہرفرک۔ اسہ گڑاس کہ کنا اللہ پاک ذہن ٹی شاغنگ ٹی ءِ، ای کرینٹ، تو ای پاوہ کنا ایلم ئس، دوست ئس، کنا سنگت ئس ہم داڑان فائدہ ئس ہرفے۔ ٹی کہ ارے صرف دادے ضرورت ءِ پریشر نا، ہوا نا ضرورت ءِ تے۔ ہوا نا ضرورت کہ اگر نی پاسہ دنکہ داسہ بجلی آ کیس تے، تو اسہ چنکو کمپریسر ئس ملک، بجلی آ چلینگک۔ اگر نی پاسہ ای بیٹری آ کیوہ تے، تو بیٹری نا جتا 12 وولٹیج نا کمپریسر ئس ملک، اوڑا چلینگک۔ اگر نہ دا گڑاک ہم نے تو موجود افس، تو موٹر سائیکل نا سلنسر نا پد موٹر سائیکل تینا کر اسٹارٹ، اوکا موٹر سائیکل نا سلنسر نا ہوا ہم دادے چلیفک ای کنا۔ اور اگر اونا ہم سہولت نے تو موجود مف، تو نی دادے داکا اف کرسا کاس ہم نا خاخر لگسا کائک۔ نی اف کرسہ انتے، ہاں، اونا دن ءِ کہ اف ئنا زراس مچہ خاخر تو کم مریک، اور پریشر ٹی زراس خاخر تو مچہ تیز لگک، دا گڑا ٹی ہم کننگ کیسہ کائی۔ دنکہ نی پاسہ بجلی مرے، بجلی متو تو بھائی بیٹری مرے، اگر بیٹری متو تو نے شمسی آن ہم دا کاریم ایتی۔ داخہ درو چنکو شمسی نا پلیٹ ئس نی تینا پکنک آ ہرفیس، تینا موٹر سائیکل نا لوت ٹی جاگہ سے ٹی کہ تخاسک، تو دا کہ ارے نی دا شمسی آن ہم دادے ہرفیسک، دانا تاتے کہ ارے نی دا ہندا گیلن ٹی۔ داڑے تخاس نی تینا شمسی ءِ، سمجھوس، اور داڑے کہ ارے اونا تاتے داڑے اسہ تار ئس داڑے لگیکک، اسہ تار ئس داڑے لگک، دا تاتے تک داڑے خلکوسک، تو دا کہ ارے نا شمسی آن ہم یعنی کہ اسٹارٹ مسک۔ دا داڑان شمسی آن ہم دا کہ ارے چلینگکک۔ یعنی شمسی آ، بیٹری آ، اور بیٹری ہم مفی تو نا، شمسی ہم مفی تو نا، موٹر سائیکل نا سلنسر آن ہم نی دادے چلیفنگ کننگ کیسہ۔ اف آن ہم چلیفسہ تے، پمپ آن ہم چلیفسہ تے۔ تو ای داسہ ہندنو آسان سے آسان ءُ ترتیب اس کہ اینو پگہ انتئے کہ ننا اکثر ضرورت کرے دیر اور خاخر روشنائی، یعنی خاخر اور انت بجلی، دا ارٹ تو ننا ضرورت نا، چاہے پکنک انت، مست ئنا تو چراغ آک، لالٹین آک دا گڑاک اسرہ، داسہ لالٹین افک، چراغ افک، ہمو گاسلیٹ آک ہنار یا ننا ہمو نظام آک ننا کل درم مرم مسر۔ دنکہ ای تینا ثقافتی اسہ گدان اس جوڑ کریٹ، پارک مارک گڑا دا گڑاتے کریٹ، تو ای دا کل ثقافتی سسٹم ٹی بننگ ٹی ءُ۔ تو اینو جدید دور ءِ، جدید دور ءِ تو ساتھ ساتھ نن ہم تینے چلیفوئی ءِ، جدید ئنا سسٹم اٹ چلینگسا داکانک۔ تو ای گڑاسے کہ ننا دنکہ خلقی آ خانہ بدوش آکو کہ مش تیٹی رہینگرہ، دیہات آتیٹی رہینگرہ، یا دا ننا شوانک و مالدار انگا کہ تینا مال ءِ دیرہ، ولدا او رہینگرہ ہمو مش تیٹی ہفتہ غاتا ہفتہ، تو تا تو، تو ہر جاگہ اوفتے کہ ہندا سہولت میسر اف تا، تو ای ہندا گڑائے پاوہ کہ اوفتے کن اینو پگہ تو دا ہرا بندغ موبائل آتا وجہ غان ننا شان تو مچ شمسیس ارے، دا شمسی آن اگر او تینا موبائل ئے چلیفنگ کیک تو گڑا انتئے تینا خاخر ئے لگف، انتئے تینا لائٹ ئے لگف بھی انتے۔ تو ای دا کل ئے ہندا خاطران جوڑ کریٹ کہ ننا ہر بندغ داڑان اسہ فائدہ ئس ہرفے۔